नइहर कुछ ससुरारी मा, मुश्किल दिन काटि रही बिटिया। बेटवा बाँटत है खेत पात, दुख हँसि के बाँटि रही बिटिया। कुछ नइहर कुछ ससुरारी मा, मुश्किल दिन काटि रही बिटिया। बेटवा बाँटत है खेत पात, दुख हँसि के बाँटि रही बिटिया। नमस्ते भइया, जय अवध, जय अवधी। हम आशीष शुक्ल आप सबका हार्दिक स्वागत करित है अपने शुक्ला जी वाले यूट्यूब चैनल पे। अउ आज के कविता हमरे संजय अवधी भइया द्वारा लिखित है, जौन कि आप सबके बीच मा हम प्रस्तुत करित है। कविता सुनैं, कविता के मर्म समझैं और एका ज्यादा से ज्यादा शेयर करैं। तो चलैं फिर से शुरू करा जाए कि कुछ नइहर कुछ ससुरारी मा, मुश्किल दिन काटि रही बिटिया। बेटवा बाँटत है खेत पात, दुख हँसि के बाँटि रही बिटिया। ऊ गवा जमाना जौने मा बिटिया परिवार पे भारी रही। ऊ गवा जमाना जौने मा बिटिया परिवार पे भारी रही। अउ गाँवन के बिटिया आज केरि भारत के भागि सँवारि रही। गाँवन के बिटिया आज केरि भारत के भागि सँवारि रही। अगली लाइन का है, वोका सुनैं कि एक कदम लाल से आगेन है, एक कदम लाल से आगेन है, दूरी का पाटि रही बिटिया। हो एक कदम लाल से आगेन है, दूरी का पाटि रही बिटिया। बेटवा बाँटत है खेत पात, दुख हँसि के बाँटि रही बिटिया। कुछ और आगे की पंक्ति जवन बहुत ही मार्मिक है कि कुछ रंग जमाना के आवा, कुछ रंग जमाना के आवा, रंगन मा अपने ढाल लिहिस। कुछ रंग जमाना के आवा, रंगन मा अपने ढाल लिहिस। कन्या पूजे वाला समाज नफरत के किरवा पाल लिहिस। हो कन्या पूजे वाला समाज नफरत के किरवा पाल लिहिस। उड़ चली गगन मा देखि लियो, उड़ चली गगन मा देखि लियो, अंबर का नापि रही बिटिया। उड़ चली गगन मा देखि लियो, अंबर का नापि रही बिटिया। बेटवा बाँटत है खेत पात, दुख हँसि के बाँटि रही बिटिया। बेटवा बाँटत है खेत पात, दुख हँसि के बाँटि रही बिटिया। संजय अवधी द्वारा लिखित भइया, ई कविता बहुत ही मार्मिक है। अगर एकर मर्म समझो आप, अगर समझ गए हो तो एका लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जौन कइ पाओ तौन सब कइ डालो भइया। अपन ई शुक्ला जी वाला यूट्यूब चैनल है, एका ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करबो तो ऐसे बढ़िया बढ़िया जौन है आप लोगन का कविता मिला करे। जय हिंद, जय भारत, जय अवध, जय अवधी, वंदे मातरम, भारत माता की।